يا صمد خية تعي شوفي ذولا ستة وانتم ذولا أم سعد ذولا إخواني. حسين، جبار، أحمد، جاسم، جعفر، محسن. ئەڕا مەغروب بی سیارە هات و داڵگ من خوەشکلەگە من کەنی غەڕات گردا کردن و هەر شەش پەنجمان بردن. تاری چن ئەورە و یەک شەو تەحقیق خوەشکام کرد. وتی ئا ئیمە برای تر دیریم ها ناسریە. ئەوان خوەی خابرم کرد. وت بەتول من یۆم ئینە و سو شەوەکی تیام چمە ڕا خاڵوم. نەوا بزانن مە هاتمە ڕا ماڵدا. ئەتاری تەلیفۆنانە گرد و تیان بەنی. ئەرێ ئی روژ نات، ئی روژ نات. یەش و زانی مڕە کو بردنان، ها؟ ئەتاری چن بەلێ و چن ئەڕالا. خوەشکام وت من ئیمەنی ئەحمەد بەران نەدیمنە. نەزانیم هاوردنەسێ هیچ. تا 2 ساڵ خەوەر نەیاشتیمن. یەک لە یەک. بردنان، کوشتنان، نەیمنان. جنازە چە 35 ساڵە جنازە ها کو؟ جنازە ها کو؟ خود تو کشتی دانە بیای دە پیمان. های هەنگە عالەمە. نەزانستیمن تا 30 ساڵی 25 ساڵی سقوتا بی دیمنانە. چیمنان موئەسەسە. ئیمە نە لاشە دیمن، نە جنازە دیمن، نە هیچ نەزانستیمن. داڵگم هەر دو خوەشکەم سەفریان کرد. داڵگم مرد لە ئێران هەم نەیمن. جوزە لیمان کردن. ئێ برایل مە چگن و هیچ. حسبي الله ونعم الوكيل. ئەرای کارە پیمان کرد. نە یەکی بیشتان تا بوتاگە پیمان لێوا بی لێو. چە بکە، یە چە بکە؟ یە چە بکە؟ حسین، جبار، ئەحمەد، جاسم، جەعفەر، محسن.